السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں امید کریناں تساں ٹھیک ہوسو۔ میں ہاں محمد عابد تے تساں ݙیہدے پئے وے ساݙا یوٹیوب چینل ہسٹری آف بہاول۔ ایں چینل دے اُتے اساں ہر روز ہسٹوریکل ویڈیو اپلوڈ کریندے سے اور نویں نویں ویڈیو تہاکوں ݙکھیندے سے۔ ساݙی تہاݙے نال گزارش ہے کہ ساݙا یوٹیوب چینل ہسٹری آف بہاولپور کوں سبسکرائب کر گھنو تے بیل دے آئیکن کوں پریس کر گھنو تاکہ جیڑھی وی اساں نئی ویڈیو اپلوڈ کروں اوندا نوٹیفیکیشن سب توں پہلے تہاکوں ملے۔ اور ساݙی تہاݙے نال اے وی گزارش ہے کہ ساݙا یوٹیوب چینل کوں لائک وی کیتا کرو، انہاں ویڈیوز جیڑھے ہن آپݨے دوستاں نال لازمی شیئر کیتا کرو۔ شکریہ۔ دوستو، ریاست بہاولپور دی تاریخ تہاکوں ݙسیندا رہناں، لیکن اڄ ریاست بہاولپور دی تاریخ وچ نواب صادق خان عباسی محسن پاکستان دی تھوڑی جئی حقیقت تہاکوں ݙسیناں کہ ہر قدم اوندا پہلا ہوندا ہا۔ نواب بہاول خان عباسی جیڑھے ویلے حج تے ڳئے، جہاز دے ذریعے، بحری جہازاں دے ذریعے، تاں پہلا قدم نواب صادق خان عباسی دا جس ٹائم سال عمر ہئی، تاں مدینہ شریف رکھیو نے، اللہ دا گھر نصیب تھیا۔ اوں توں واپس جیڑھے ویلے آئے، نواب بہاول خان عباسی رستے چ انتقال کر ڳئے، اوکوں بہاولپور دفن کیتو نے۔ اور جیڑھے ویلے نواب صادق خان عباسی دی عمر 3 سال ہئی، اوکوں نواب بݨایا ڳیا نے، تخت تے ٻلہایو نے۔ گدی نشین بݨایو نے، تاج پوشی کیتو نے، نواب صاحب دا پہلا قدم۔ جس ویلے نواب صاحب دی عمر 7 سال ہئی، دہلی دے شہر دے وچ مسلماناں تے ظلم تھیندا پیا ہا، تے نواب صاحب نے بہاولپور وچوں فوج گھن تے موج ڳڑھ دے رستے دہلی دے شہر پہنچا اور اُتھاں ونڄ تے فوج دی کمانڈ خود سنبھالیوسی۔ اور جنگ کیتوس، فتح حاصل کر تے واپس آیا، نواب صاحب دا پہلا قدم۔ اور اس توں بعد ریاست بہاولپور وچ دینی تعلیم دے مدرسے بے پناہ بݨایوس، نواب صاحب دا پہلا قدم۔ اور ہیڈ ورکس وی بݨایوسی، ستلج ویلی پروجیکٹ وی بݨایوسی، ہیڈ فیروز بݨایوس، ہیڈ پنجند بݨایوس، ہیڈ سلیمان بݨایوس، ہیڈ نقوی بݨایوس۔ اے نواب صاحب دا پہلا قدم۔ اور جیڑھے ویلے 1947 دی جنگ شروع تھئی تاں نواب صاحب خود فوج گھن تے، توپاں گھن تے، اسلحہ گھن تے اور ریاست بہاولپور دے نوجواناں کوں گھن تے بارڈر تے پہنچا۔ جس ویلے مہاجرین انڈیا توں اجڑے پجڑے اِتھاں آئے تے نواب صاحب کنے بے پناہ اُٹھ ہوندے ہن، اُٹھاں دی سواری کریندے ہن، انہاں کوں اُٹھاں تے ٻلہا تے ریاست بہاولپور پہنچایوسی۔ نواب صاحب دا پہلا قدم۔ جیڑھے ویلے نواب صاحب ݙٹھا جو مہاجرین بے حال ہن، تاں ہوں ویلے ریاست بہاولپور دے لوکاں کوں اعلان کیتوس کہ سب توں اہم پاݨی تے کھاݨا، اے چاؤ، انہاں کوں کھواؤ، انہاں کوں رستے دا پتہ کائنی، سارا ریت ہی ریت، جنگل ہی جنگل ہے، انہاں کوں ریاست بہاولپور وچ گھن ڄلو۔ تے نواب صاحب دا پہلا قدم۔ جیڑھے ویلے 47 دی جنگ ختم تھئی، 14 اگست لڳا، آزاد تھی ڳیا پاکستان، تے قائد اعظم صاحب بہاولپور وچ آئے، نواب صادق خان عباسی محسن پاکستان کول، جو بھئی پاکستان تاں آزاد تھی ڳئے تیݙی قربانی نال، تیݙی محنت نال، تیݙی فوج نال، بے پناہ قربانی ݙتی، لیکن اوں توں بعد گورنمنٹ بݨ ڳئی ہے تے خزانہ کائنی۔ نواب صاحب نے ہوں ویلے اپݨے خزانے وچوں 7 کروڑ روپے قائد اعظم صاحب کوں ݙتے، انہاں نے سرکاری خزانے جمع کرایا اور 7 مݨ سونا وی ݙتو نے، او وی سرکاری خزانے جمع کروایا نے۔ نواب صاحب دا پہلا قدم۔ جس ویلے نواب صاحب قائد اعظم کوں تحفہ ݙتوس آپ دی قیمتی جیپ، قائد اعظم کوں پہلا قدم۔ اور کراچی دے وچ الشمس، القمر بنگلے ݙتوسی تحفے وچ قائد اعظم کوں، او وی نواب صاحب دا پہلا قدم۔ اور سب توں پہلا قدم نواباں چوں نواب صادق خان رکھیندا ہر کم دے وچ۔ پاکستان دی گورنمنٹ سرکاری، انہاں کوں کجھ عرصے تک تنخواہ وی خود بھریندا رہ ڳیا۔ نواب صاحب دا پہلا قدم۔ اور پاکستان دی کرنسی دی منظوری کوئی نہ گھن تے ݙیندا ہا، نواب صاحب نے منظوری گھن تے ݙتی۔ اے نواب صاحب دا پہلا قدم، جیڑھا اڄ تک وی اے پیسہ جاری ہے۔ اوں توں بعد جیڑھے ویلے صدر ایوب آیا ریاست بہاولپور اچ نواب صاحب کوں ملݨ کیتے، تے نواب صاحب نے اوکوں تحفے اچ سونے چاندی دی ہک چھوٹی کار ہئی، جیڑھی آپدی دھی کیتے بݨوایا ہاسی، او اوکوں تحفے ݙتوسی صدر ایوب کوں۔ نواب صاحب دا پہلا قدم۔ اور نواب صاحب نے بے پناہ قربانیاں ݙتن، بے مثال قربانیاں ݙتن پاکستان واسطے اور ریاست بہاولپور واسطے۔ اور اوں توں بعد مہاجرین جیڑھے انڈیا توں اجڑے پجڑے آئے ہن، انہاں کوں آپدیاں ذاتی زمیناں ݙتوس، ذاتی نہریں دا پاݨی ݙتوس، انہاں کوں آباد کیتوس۔ انہاں کنے کھیتی باڑی دے کوئی اوزار کائنا ہن، ہوں ٹائم جانوراں دے ذریعے ہل چلیندے ہن، او جانور ݙتوس، اوزار ݙتوس، انہاں کوں خوشحال بݨایوس۔ نواب صاحب دا پہلا قدم۔ نواب صاحب نے انہاں مہاجراں دا نظام بہتر بݨایا سی، لیکن جیڑھے پہلے ریاست بہاولپور دے وچ سرائیکی لوک رہندے ہن، انہاں دا حق محروم تھیا اور آپدی اولاد دا وی حق محروم تھیا، لیکن جو کجھ وی کیتوس نواب صاحب نے پاکستان دے واسطے، پاکستان دی عوام واسطے، لیکن اپݨے واسطے کجھ نہیں سی بݨایا اور کوئی چیز وی اپݨے واسطے نہیں سی رکھی۔ ساری ریاست پاکستان واسطے قربان کیتوس اور پاکستان دی عوام کیتے قربان کیتوس۔ آپدا پیسہ، آپدی ذاتی زمین، آپدا ذاتی خزانہ اور آپدی فوج، کیونکہ نواب صاحب ہر قدم پہلا رکھے نے ہر نواب کولوں، کہ بے پناہ قربانیاں ݙتے نے نواب صاحب نے، بے مثال قربانیاں۔ سب توں پہلے نواب صاحب نے، جیڑھے ویلے 47 دی جنگ ختم تھئی تے جواہر لال پنڈت دی حکومت ہئی انڈیا دے وچ، لیکن نواب صاحب کوں بڑیاں لالچاں ݙیندا رہ ڳیا۔ کجھ انگریزی حکومت وی انڈیا دے نال سپورٹ کریندی ہئی، لیکن انہاں نے آکھیا جتنی ریاست دا رقبہ اتنا رقبہ وی گھن گھن، خزانہ وی گھن گھن، اور انڈیا دے وچ بنگلے وی گھن گھن۔ جو شرط اکھیسیں او اساں منظور کریندے ہیں، توں اݙے الحاق نہ کر پاکستان وچ، ساݙے نال الحاق کر انڈیا دے وچ۔ لیکن نواب صاحب نے بڑی سوچ نال، بڑی ہمت اور دلیری نال انہاں کوں جواب ݙتا۔ ساری چیز، ساری لالچ آپدی جتی دی نوک تے رکھیوس۔ اور سب توں پہلے ریاست بہاولپور پاکستان نال الحاق کیتوس، نواب صاحب دا پہلا قدم۔ سب توں پہلے نواب صاحب دی ہائی کورٹ دے وچ مسلمان جج ہن، جیڑھا قادیانیاں دے خلاف کیس چلدا پیا ہا، اور مسلمان جج ہن جیڑھے، او قادیانیاں کوں کافر قرار ݙیوݨ دے حق وچ ہن، لیکن برطانوی حکومت کوں جیڑھے ویلے پتہ لگا جو بھئی اے قادیانیاں کوں کافر قرار ݙیندے پن، تے نواب صاحب اوں ٹائم برطانیہ وچ موجود ہا، لیکن نواب صاحب کوں سݙیو نے، انہاں کوں آکھیا نے ایں فیصلے کوں کینسل کر ݙے، اے فیصلہ نہ تھیوے۔ لیکن نواب صاحب نے بڑی دلیری نال اتھاں جواب ݙتا۔ اوں آکھے، اے ہے مسلماناں دا فائدہ، میں ایں فیصلے کوں برطرف نہیں کر سکدا، لیکن میں تہاݙے واسطے اے کر سکدا کہ آپدی تلوار نال آپدی گردن کٹ تے تہاکوں ݙے سکدا، آپدی جان گنوا سکدا، لیکن دین دا مسئلہ ہے، مسلماناں دا مسئلہ ہے، ایکوں میں خارج نہیں کرا سکدا۔ لیکن نواب صاحب اے جواب ݙے تے واپس لوٹے، لیکن برطانوی حکومت ٻہوں ناراض ہئی۔ لیکن جیڑھے ویلے ریاست بہاولپور وچ آئے تے مسلمان جج ہا ہائی کورٹ دا، تے نواب صاحب کلہیاں ونڄ تے اوکوں ملے، اوکوں آکھیا نے برطانوی حکومت دے میݙے اتے پریشر ہے، لیکن جو میرٹ ہے، جو سچ ہے، جو دین دا فیصلہ ہے، جیڑھا مسلماناں دا فیصلہ ہے، او میرٹ تے کرݨے۔ اور انہاں کوں کافر قرار تھیندن تاں انہاں کوں کافر قرار کرݨے۔ لیکن جج صاحب کوں مل تے آکھ تے واپس آ ڳیا، لیکن جج صاحب جیڑھے ہن مسلمان ہائی کورٹ دے، انہاں نے قادیانیاں کوں کافر قرار ݙتا۔ لیکن اے نواب صاحب دا سب توں پہلا قدم، برطانوی حکومت کوں جواب۔